Isus, pherdo e Sveti Duhoja, irangja pe taro Jordan, hem o Duho vodinela le sine ki pustina. 40 dive kote sine iskušimo taro beng. A ko odola dive na hala sine ništo. A palo odola dive, ov bokalilo. Togaš o beng vakergja leske: Ako sian Devleskoro čhavo, vaker akale bareske te ovel maro. A o Isus odgovoringja leske: Pišimoj tano deka o manuš na ka živinel samo mareja. Hem ingargja le ko učipe, hem sikagja leske ko isto momenti sa o carstvija e svetoskere. Hem vakergja leske o beng: Ka dav tut sa o vlast hem olengiri slava, soske mange tani predajmi. Hem me dava la kaske so mangava. Hem agjaar, ako pokloninea tut mange, sa ka ovel tlo. A o Isus odgovoringja hem vakergja leske: Naš mandar, Satano, soske tano pišimo: Poklonin tut e Gospodareske, tle Devleske, hem samo leske služi. Hem ingargja le ko Jerusalim, hem čhigja le ko vrvo e hrameskoro, hem vakergja leske: Ako sian Devleskoro čhavo, frde tut akatar tele, soske tano pišimo: Ka zapovedinel ple angelenge baši tuke te pazinen tut, hem ka ingaren tut ko vasta, za da te na sopnine tlo pro ko bar. O Isus odgovoringja hem vakergja leske: Vakerdoj tano: Ma iskušin le Gospodare, tle Devle. Hem otkoga završingja seko iskušenie, o beng cidingja pe lestar baši nesavo vreme. Hem o Isus irangja pe ki sila e Duhoskiri ki Galileja, hem o glaso baši leste šundilo ki celo okolina. A ov sikavela le sine ko lengere sinagoge, hem sarine proslavinena le sine. Hem alo ko Nazaret, kote so sine barilo, khuvgja ko sabotno dive ki sinagoga, sprema plo običaj, hem uštilo te čitinel. Dengje le o lil taro prorok Isaija, hem phravgja le, hem arakhla o than kote so sine pišimo: E Gospodareskoro Duho tano ki mande, soske pomazingja man, hem bičhagja man te propovedinav e čorolenge, te icelinav okolen soj tane phage srcea, te vakerav lenge e phanle manušenge deka ka oven mukle, e korolenge deka ka dikhen, te mukav len ki sloboda e napatimen, te vakerav o blagoprijatno e Gospodareskoro berš. Phanla o lil, irangja le e službenikoske hem bešla. A o jakha sarinengere ki sinagoga sine irame ki leste, hem počmingja te vakerel lenge: Avdive pherdilo akava pismo ko tumare kana. Hem sarine svedočinena baši leske, hem čudina pe sine baši o šuže hem gudle lafija so iklovena sine taro leskoro muj, hem vakerena sine: Nae li tano akava o čhavo e Josifeskoro? Hem vakergja lenge: Sigurno ka vakeren mange o lafi: Doktore, saskjar tu tut korkori, ker hem akate ko tlo bijando krajo sa so šungjem deka kergjan ko Kapernaum. Togaš vakergja lenge: Čače vakerava tumenge deka ni jekh proroko nae tano primimo ko plo bijando krajo. Čače vakerava tumenge, sine but udovice ko Izrael ko vreme e Ilijaske, koga o nebo sine phanlo 3 berš hem 6 masek, Hem ulo baro bokhalipe ki celo phuv. Hem ki nijekh taro olendar na sine bičhavdo o Ilija. A samo ki džuvli udovica ki Sidonsko Sarepta. Isto sine but leprozna ko Izrael ko vreme e prorokoskoro o Elisej. Ama nijekh taro olendar na sine očistimo, osven o Sirico o Naaman. A koga šunge odova, sarine ki sinagoga pherdile hojlaja. Hem uštile, paldinge le tari dis, hem ingargje le ko jekh rido, ko kova sine zidimi olengiri dis, za da te frden le tele. Ama ov nakhla maškar lende hem gelo peski. Hem hulingja ko Kapernaum, dis ki Galileja, hem sikavela len sine ki sabota. Hem čudinena pe sine baši oleskiri nauka, soske oleskere lafija sine silna. A ki sinagoga sine manuš astardo taro nečisto duho, demoni. Ov vikingja silno glasoja: Eh, soj isi amen, amen tuja, Isuse Nazareco? Dali aljan te uništine amen? Džanava koj sian tu, e Devleskoro sveteco. A o Isus zapovedingja leske vakeribaja: Kjutin hem ikljov olestar. Togaš o demoni e manuše frdingja le tele ko maškar, hem iklilo olestar. Hem ništo na kergja leske. Hem sarine darandile hem vakerena ine jekh jekheske: Savoj tano adava lafi vlasteja hem silaja, zapovedinela e nečisto duhonge hem iklovena? Hem širisalo o glaso baši oleste ko sa o thana ki okolina. Hem uštilo tari sinagoga, khuvgja e Simoneske ko kher. A e Simoneskiri sasuj sine astardi tari silno treska. Hem zamolingje le baši late. Hem telilo ki late, hem naredingja baši treska so sine la te mukel la. Hem oj muklja la. Hem uštili odma, hem služingja lenge. A koga o kham zajdingja, sarine kas isi ine nasvale taro razno nasvalipe, angje len ki leste. A ov čhigja pe vasta sarinende olende, hem saskergja len. Hem bilačhe duhija iklovena sine bute dženendar, hem vikinena sine vakeribaja: Tu sian Devleskoro Čhavo. A ov zabranela sine lenge, hem na dozvolinela sine te keren lafi, soske džanena sine deka ov i tano Hristos. A koga sabajleskoro lela te dikhjol, ov iklilo hem gelo ko pusto than. A o narodo rodena le sine hem ale dži ki leste. Hem mangena sine te ikeren le za da te na džal peske olendar. A ov vakergja lenge: Hem ko javera diza trebela te propovedinav lenge o evangelie baši e Devleskoro carstvo. Soske sium bičhavdo baši odova. Hem propovedinela sine ko sinagoge ki phuv judejsko.